Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? E bon, va ben, ah. Basta che cominci, però. Ah, no xe finì ancora? E alora? Eccoci, Brian, come c'è? Ah, sempre mejo, ara. Bon, ascolta, ma cosa hai ancora tanto di fare là con quell'affare? Ah, beh. E perché non ti fa bene stare tanto tempo là davanti a quel schermo. Ma sì, cosa vuoi? È sempre là, tutto il tempo tacato davanti a quel coso. Eh sì, ho capito, ma non voglio che dopo Marino e Samantha mi zighi che non gli faccio fare i compiti. Ma sì, non bazilare, lui si rangia bene, sempre, è bravo a scola, sai? Ah sì, beh, so, ma manca poco che finise l'ano, no? Ah sì? Za? Orca, Brian, cosa, quando finise l'ano di scola? È venerdì 8 giugno, nonno. Ah, e alora manca poco. Sì, è questo venerdì. Ma no, Ciano, è il prossimo venerdì, ah. Ma come prossimo? È questo, questo che arriva. Ma no, ah. Buono, buono, questo, il prossimo, comunque non manca assai. No, no, non manca assai. Brian, cosa, vieni promosso o bocciato sto anno? Ah, beh, sicuro promoso. Spero promoso, sì. Ma sì, dai, è ovvio, ara che lui è una cima. Ah, sì, sì, è proprio bravissimo il nostro piccolo. Ah, beh, ga ciapà tuto de la nona, vara. Sì. Sì, sì, bon. Ah, Ciano, dime. Stamattina, co ho ciolto il pane, ho visto i saltimpancia e ve li ho ciolti così per fare marenda. Ah, bella idea. Così, con un sbicchio di caffellatte, volete? Ah, sì, sì, i saltimpanza, che buoni, ara. Metto su la cocoma intanto, alora. Ecco, bravo, tira fuori anche le scudele, già che sei. D'accordo, ciogo fuori deso. Va bene quelle normali o ciogo quelle coi pupoli? Beh, quelle coi pupoli, dai, za che c'è Brian. Bon, bon, allora ciogo anche il pignatino per scaldare il latte e fatta la è. Sì, bravo. Allora ascolta, io intanto ingrumo la roba fuori, che sarà già tutta suta. Ecco, così magari dopo mi puoi anche stirare la camisa celeste. Bon, va ben, dai, impiciarò il ferro e gli darò un colpo, perché è tutta mastrucchiata. Marisa, scusa un atimo, vien de là un salto. Sì, Ciano, rivo. Dime, cosa xe deso? Scusa, ma cosa te ga dito che ga la camisa? Beh, la xe mastruzada, no te la ga vista? Sì, go visto, ma ti come te ga dito? Mastru come? Ah, mastrucchiata, Ciano, per taliano se disi mastruzada. Cosa? Mastrucchiata? Ma, bon, ti te ga fato scole. Sì, dai, tornemo de là del picio. Sì, sì, bon. Eccoci, Brian, scusa, sai. Sì, scusa. Allora, come c'è? Ah, beh, sai mejo de prima. Cosa vuoi? Orca, mi stavo dimenticando della cocoma, sarà già vegnuto su il caffè. Ah, sì, orca. Speta che vado a distudare, speriamo che non si sia brusato. Ecco, una volta che ti dico di fare qualcosa. Za finito? E come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, gaverò fato anche scole, ma no capiso ste robe.